Sslam ɛlikum. Azul fell-awen a leḥbab. Yid-wen Mass Smaɛil Ɛemmari, l'optimiste malgré. Donc a aytmaten, ad nkemmel dima deg uxeddim-nni, les airdrops. Am akken i wen-d-nniɣ, donc publié la quatrième vidéo inu, donc j'ai fait le premier airdrop. Donc amek ara d-yawi yiwen 25 dollars i wen-d-nniɣ akkenni. Ahat balak kra n leḥwayeǧ ur wen-tent-id-nniɣ ara. Donc la vidéo-nni, donc l'ICO-nni, donc mazal-as, ẓriɣ acḥal vraiment, mazal kra n wussan, donc mais ad nerǧu. Axaṭer dima akken a aytmaten, mačči akken kan, akken qqaren s teqbaylit, ur tt-tebzig tiṭ-is. Mais c'est-à-dire ilaq yiwen ad yeṣber a aytmaten, ad iẓer melmi ara tekcem la monnaie-nni ɣer le marché, ɣer la plateforme. Ad nɛawed ad ken-nxebbeṛ ncallah. Donc tagi c'est la cinquième vidéo. Donc tanit l'airdrop n wass-agi-nni, le bonus-ines c'est 40 dollars, twalam, donc 7200 dinars algériens baṭel a aytmaten. Donc déjà ad nexdem tura, donc ad nṛuḥ ɣer la page, le site. Ata-n akka twalam. Tagi la page, le site. Donc la monnaie-agi isem-is Forex Coin. Donc voilà, tan dagi xemmen-awen-d crowd sale ends in 25, 25 n wussan a aytmaten bac ad tfak la prévente-agi, donc voilà, txemm dagi register now and get 10 FXC, donc les initiales-ines. Dagi lǧiha akkenni a aytmaten price in USD, le prix-ines s dollar, c'est 4 dollars. Donc nitni ad aɣ-d-fken 10. Donc voilà, donc d ayen iban, 10 fois 4, donc c'est 40. Donc win ibɣan ad iẓer le site-agi, ad yaf le lien bien sûr am la quatrième vidéo-nni, donc sɛan le projet, roadmap-nsen dagi, la carte routière-nni, sɛan white paper, akken qqaren le papier blanc, c'est le carnet blanc neɣ lḥaǧa, donc deg-s akk les informations ɣef le projet-agi. Voilà, normalement waqila sɛan même une carte, c'est Maestro. Donc ad tt-id-xedmen après. Donc ilaq ad teɣrem acḥal le projet-agi-nni. Non, mais lukan a aytmaten yiwen ur yessin ara lḥaǧa, c'est pas la peine ad yeɣr akk ayagi. Donc nekni yehmma-aɣ a aytmaten les primes-agi, cɣel am les chasseurs de primes nekni, voilà, anda tella la prime ad tt-netbeɛ kan. Tura ad nṛuḥ ɣer l'airdrop, ad nekcem la page-ines, la page l'airdrop. Voilà, donc xedmeɣ-t deg Word. Donc akken twalam akka c'est le 30, n wass-agi-nni, fi 11 i t-id-xedmen l'airdrop-agi. L'airdrop-agi a aytmaten balak aṭas i yi-d-yesteqsin ansi, par exemple, ansi tiṣwirin neɣ lḥaǧa. Donc d ayen isehlen, donc les airdrops-agi nettaf-iten deg Telegram évidemment. Ata Telegram a aytmaten, ata Telegram dayen, ata zdat-wen, ata zdat-wen, twalam d wagi. Ata les cinq étoiles a aytmaten, nnan-awen-d, ttaken-d quatre étoiles, cinq étoiles, trois étoiles. Donc c'est cinq étoiles, ata di Forex, la valeur-is c'est 40. Donc umbeɛd les étapes, atent les étapes à suivre. Bon, dagi balak ur tent-tfehmem ara mliḥ, donc xedmeɣ-tent akkenni. Lḥemdullah, semḥet-iyi kan. Donc xemmen cinq stars bien sûr, 40 dollars. Les mails akk akka. Donc tura, donc la vérification bien sûr des mails, ad nexdem l'inscription, umbeɛd ad d-yeceyyeɛ email de vérification, donc ɣer le compte Gmail-inek neɣ Yahoo, ça dépend acu i tesxedmem. Ad tafem dinna le lien-nni, ad tappuyim kan fell-as. Ad tafem un chiffre de quatre numéros. D winna ara d-tawim, ad tcopyim, ad t-txedmem deg le site-nsen bac ad awen-validin l'inscription, bac ad awen-d-fken les tokens-nni. Donc ata le lien. Wagi ad t-id-tafem ddaw la vidéo ncallah. https, voilà, deux slashs, go. Donc d wagi ara d-tafem ukessar ncallah, bac ad tkecmem le site. Donc steps, voilà les étapes a aytmaten. Donc voilà, akken twalam akka, enter your first and last name. Donc c'est une inscription normale a aytmaten, nom, prénom, umbeɛd l'email, create password, ad txedmem bien sûr le mot de passe, ad tvirifyim l'email, verify email address. Après kan tella une remarque: you must complete the KYC to receive the token. Dagi a aytmaten, asmi ara tkecmem ɣer daxel la page-nni, ilaq ad txedmem une vérification, donc ilaq une pièce d'identité, le permis neɣ lḥaǧa. Akken kan ilaq. Donc swejdeɣ-d, j'ai activé le compte-inu s le permis. Ata a aytmaten. Voilà, twalam. Donc le permis-inu scanniɣ-t a aytmaten, voilà, tan tagi-nni, voilà, c'est mon permis. Xedmeɣ-as la validation, validiɣ-t. Donc d tagi la page-nni ara d-txedmem, ata-tt twalam. Akken a aytmaten, c'est le tableau de bord-inu, twalam les dix Forex-nni fkan-iyi-tent-id. Donc fkan-iyi-tent-id, ttgardiɣ-tent deg le site. Alamma fukken 25 jours-nni, ad serrḥen i lfayda, ad tent-nretiri ɣer dinna a aytmaten, balak ad tent-nawi direct ɣer la plateforme de change neɣ tanit ṭṭul. Ata akken twalam akka dashboard, voilà. Ata dagi. Atent. Akken twalam akka la souris-inu, 10 Forex Coin. Voilà, ata le prix-nni i wen-d-nniɣ akkenni, voilà, 4 dollars. Umbeɛd deg le site-agi, ma ad tkecmem ɣur-s, la page-agi, tableau de bord. A aytmaten ad tt-teẓrem tableau de bord. Donc sɛan ajouter un fonds, mais lukan yebɣa yiwen a aytmaten ad yeger ɣur-s idrimen akkenni, ad yeger l'euro, ad yeger ayen yebɣa, dollar neɣ Ripple neɣ Acheter une pièce forex, ma tebɣam ad tawim la pièce-agi-nna. Transaction, ma yella acu txedmem, a yetma, d transaction tcekkarem. Le portefeuille-nnek, KYC vérification, tagi a wen-d-nniɣ a yetmaten. Atah, par exemple, ad appuyiɣ dagi. Voilà, teffeɣ. Voilà, ad twalim akka dagi nekkini, donc identité. Donc wagi d isem-inu meqlubi, donc Williams, umbeɛd Smaɛil Irama, Smaɛil Ɛmari. Ad nwali par exemple dagi, ad twalim dagi ad s-xedmeɣ, voilà, driving license, licence dagi. Ad twalim dagi, hatah a yetmaten ixdem, voilà. Hatah a yetmaten akka, ad twalim a yetmaten le permis-inu. Le permis-inu dinna iban-d. Donc je l'ai activé, voilà. Kif kif ula d kunwi, win yesɛan ad iscanni le permis, neɣ la pièce d'identité, neɣ le passeport-ines. Ad asen-t-id-icekkar kan dagi, y a pas de problème. Ad yexdem submit umbeɛd. Exchange, le profil, ad awen-d-ssutren ad tɛawdem le mot de passe, parce que la page d'inscription ad txedmem yiwet tikkelt kan le mot de passe. Mais dagi, voilà, atah. Voilà, donc Smaɛil Ɛmari, atah l'email-inu, le password, ma ad xedmeɣ sauvegarder, voilà. Wagi a yetmaten, ncallah, d wagi ara wen-d-ǧǧeɣ ddaw la vidéo, d wagi atah le lien de référence. Kunwi d-wen-iniɣ akken a nremarki, ara tkecmem dagi, wagi ad t-yawi, anda ara t-isauvegardi, nekkini toujours a yetma ad t-préparerɣ-d. Donc atah l'airdrop-nni n yiḍelli, le 29 3, wagi n wass-agi, atah le 30. Donc voilà. Toujours le bloc-notes tagi ad tili d win kan. Atah le code-nni dagi, uriɣ-t-id, bien sûr. Ad t-gardiɣ, c'est bon. Voilà. Tura ad nerǧu dqiqa kan a yetmaten. Ad nerǧu, voilà. Nerǧa le lien-agi-inu. Ad aɣ-yessekcem direct ɣer la page d'inscription, le site-agi-nna. Voilà. Kečči-nni tura ma ad txedmeḍ ma ad tappuyiḍ fell-as d acu ara k-d-ibanen, bien sûr. Voilà, xedmeɣ entrer. La connexion teɛya cwiya, acḥal aya tettxeddem. Voilà. Tagi la page ara wen-d-ibanen a yetmaten, c'est la page, le site. Donc 30. Voilà, donc la page, la préface-nsen tagi-nna. Donc 25 journées. Dagi register now a yetmaten. Ad s-tekkseḍ register. Ad twalim la page d'inscription amek tettwaxdem. Tfakka, ncallah, la vidéo-agi. Voilà, dagi, tellement nekkini xedmeɣ yakan l'inscription, inscrire, yewwi-yi direct ɣer la page-inu, direct ɣer le tableau de bord-inu. D'accord ? Donc kunwi ur d-tesseffeɣ ara akkagi, parce que donc ur txeddmem ara l'inscription, donc ad k-yawi à la page d'inscription, ad tafeḍ nom, prénom, mot de passe, le pays et tout, donc ad tremplir-t-id. Après, ad d-yeffeɣ belli c'est bon, txedmem, a yetma, inscrit, ad k-d-yefk un code, le code-nni, bon, ad twalim dagi, nekkini ad nruḥ alma d, teffeɣ-iyi-d wagi dima. Ruḥ alma le continue kan, ad t-id-xedmeɣ le code-nni, amek ara d-yas. D win ara tkopim, ad tkolim deg la page-nsen. Voilà, voilà. Yalla. La connexion, a yetmaten, la ma tsaɛad-aneɣ tikwal deg uxeddim. Vraiment. Aha tṛan, aha tṛan. Voilà, atah a yetmaten, ad wen-ceggɛen toujours akken nniɣ-nna, voilà, un code akkagi, ad tawim ad txedmem d aya. Voilà, donc atah, Williams Irama, we are almost there. Please click the link. Voilà, s'il vous plaît, cliquez sur le lien ci-dessous pour vérifier votre adresse email. Voilà, a yetmaten, donc d wagi d le code. C'est bon. C'est bon, a yetmaten, normalement, d-uɣaleɣ à la page-nni. Voilà, donc win yebɣan ad iɣer le reste n la page-nni akk ad tt-iɣer. Donc i wakka nelḥeq ɣer taggara n l'airdrop-agi-nna. Ad wen-d-iniɣ, qqimet deg lehna, a yetmaten. À la prochaine vidéo, ncallah. Salam alaikum. Qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe ?